Surikat, bekleyici hem bakıcı. Surikatın zotkacıı boyalı ölä, ki o benzer bir küçücük çalıcıya. Gözlerinin dolayında boz lekelär beterinä onnar görünerlär, sansı maska giimişlär. Ama halizdän surikatlar hiç diil hırsız, ama tersinä, onnar pek bol ürekli hem çabuk dostlaşan hayvannar. Herkerä çabuk yardımlaşmaa biri-birinnän. Onnar yaşêêrlar topluntularda, angıların adı koloniya. Herbir koloniyada var 40 mala kadar. Hepsi onnar yardım ederlär biri-birinä korunmaa duşmannardan hem aaramaa imäk. O vakıt, açan ana surikat gider aaramaa imäk, öbür surikatlar bakêrlar onun uşaklarına, bakmayarak, ki kendileri var nicä aç kalsınnar. O zamansa, açan hepsi aarêr imäk, surikatların biri piner yakındakı fidana da bekleer açık göz. Herliim görärsä bir yılan ya da kartal, çabucak ses eder dostlarına, ki onnar etiştirsin çabucak saklanmaa aşaada. Bundan kaarä surikatlar paklêêrlar biri-birinin yapılarını. Onnar pek käämil yardımcılar. Herbiri çalışêr bütün kuvetlän, ki bütünnä koloniyanın surikatları olsunnar mutlu hem saalıklı. Alla da sever, açan surikatlar biri-biri için kahırlanêrlar hem yardımlaşêrlar. Sän sade esapla, ne kadar zor olaceydı ana surikata doyurmaa uşaklarını, herliim öbür surikatlar sade kendileri için düşünäydilär da yardımlaşmaydılar uşakları bakmaa. Alla bizä dä yollêêr çok olay, neredä biz var nasıl yardım edelim yakın olannarımıza. O seviner, açan biz yaşêêrız yardımlaşarak, diil sade açan düşüneriz kendi-kendimizi. Nicä düşünersin, neçin Alla isteer, ki biz yardım edelim başka insannara? Bilersin, ne deer Alla? Bişey yapmayın kendinizi kaldırmak için, ama yavaşlıklan hatırlayın biri-birinizi, üüseklendireräk başkasını taa çok, ne kadar kendinizi. Bu yazılı Filiplilerdä 2-ci başta, 3-cü erdä.